Pên ꞌsị ꞌnị ꞌnọ, hảư ꞌkhặn ꞌpưa ai ơi. Dám ꞌnọng ꞌpưa, sa đa sông ꞌcọ ꞌnị. Ai ơi, ꞌnọng ꞌchí ꞌhế ꞌmá dám ꞌchí ꞌnị ꞌnọ, ꞌchí ꞌhế ꞌva ꞌmí ăn. Phua báo ꞌcọ đa đế ai a. Ăn ꞌnị phua báo ꞌnị. Iya hả? ꞌNị ꞌmí ỉn ꞌnọng ai. Ai ꞌcọ ꞌmá ꞌlế ꞌnọng hả? Ai dú ꞌcọ đa đế ꞌnọng. Ai, ai a. Ai dú ꞌcọ đa đế a. Ồ, lắm. ꞌCọ ai ꞌchư hăng ꞌnị ꞌnọng. Ai ꞌchư Hói. ꞌChư Hói. Ăn ꞌi ꞌtơ ꞌmá ꞌva ỉn ꞌnọng ꞌmá ꞌsứ ꞌnặn ꞌsứ đi a. Ơ, nó. Ôi, ꞌmen pên ꞌsị ꞌhại ꞌhại ꞌsị ai. ꞌHại ꞌcọ chắng cha ai ꞌva. Ôi, ꞌhại cha ꞌva, ꞌhại ꞌcọ ꞌva ꞌhụ ꞌhặc ꞌnọng a, ꞌsịn ꞌva ꞌhại ꞌcọ ꞌpá kin đi, ꞌpá kin chăn, ꞌpá kin ꞌhại, ꞌpá kin chăn ai. Kin ꞌhại kin dang ꞌva ai kin. Dang kin ꞌquán dang thôi. Ôi, nó, út ꞌquán dang ꞌva kin a. Thẻ bên nào? ꞌNọng đó đảy phua. ꞌNọng. Tắng mà, áo năng ấy. Tắng mà, năng ấy. Ôi. Áo tắng năng ấy. Ai phải ꞌhại cha, ꞌnọng ꞌmá năng ꞌnê. ꞌHại ꞌcọ cho với. Hai cái để cốt nhung có cả cái tăm trái nè. Người ta mà to thì đấy. ꞌCắn pứn khảu ꞌcháng ăn ꞌnọng đé ꞌcọ, khiẻo nhố ngại, khiẻo chăn à. Ai với nhau mà. Mới dám khiẻo nhố, ꞌnọng dám cha ăn ꞌnọng ăn. Ừ, ai khiẻo đi đó, ai à. Ôi. Phua báo é đảy ꞌnọng ăn phua chăn là, ôi, ai ôi nà. Như ꞌhại cha ăn ꞌnọng bộ ꞌnị. Ừ, hai cái dai. ꞌI ꞌtơ ꞌhại ꞌva. Phua ꞌhại thôi ꞌsịn ꞌnọng ꞌcọ bác, phua ꞌhại là thôi đó bác ꞌi ꞌtơ ꞌva. Ỉn ꞌnọng ꞌnọ, ꞌmen ꞌhại ꞌtẹ ꞌtẹ ꞌva ai ăn. Ừ, ꞌva ꞌhại, ꞌcắn ꞌí nhẳn hăng ꞌnọng a ꞌhại. Hặc ꞌnớ ꞌlẹo. Hặc, ꞌcọ ꞌnị ai ꞌnọng ꞌnị, au ꞌnọng nả, ꞌnọng khổ đau ai ơi. Hặc ꞌnớ. Ừ, ꞌnọng khổ đau. Ê, ꞌnọng ꞌchư ꞌmen hặc hăng ꞌcọ nả. Ừ, ꞌnọng ꞌchư ꞌmen hặc. À, ai ꞌcọ ꞌchư hặc lo, ꞌva ꞌchư ꞌmen hặc. Ừ, dản ꞌva đa thử ꞌnị, ê đảy ꞌnọng ꞌva đa thử ꞌnị. Ê đảy, ai ꞌcọ, ê đảy lo, dản ꞌnọng pên ꞌnị. ꞌVa nhẳn hặc ꞌnọng ꞌpéng ꞌnọng ꞌtẹ, ꞌnọng ꞌcọ ꞌchí pên thôi, ꞌnọng phua phua chăn ꞌnớ ꞌnọng ꞌcọ au đau ai. Ừ. Phua chăn ꞌnớ au đau, ꞌhứ ꞌmá kin ꞌquán ꞌnặm ꞌquán dang ꞌsớ ꞌnọng. ꞌQuán dang ꞌtẹ ai ꞌmá kin ꞌnị. ꞌIn ꞌchu ai ꞌmá đảy ai đé. ꞌIn ꞌchu ai ꞌmá ꞌin ꞌnị, ꞌchí ꞌmí phải hả, ꞌin ai à, ꞌcốn ꞌhại. ꞌIn ꞌcốn ꞌnhính, ꞌcốn ꞌnhính ꞌmặc. Ai ꞌmá ꞌmí lo. Dản ai phải ꞌhại, ꞌtẹ ꞌmá ꞌmí phải ꞌmặc ꞌchoi ꞌtẹ đé ꞌnọng. ꞌMí lo, ꞌva ꞌnọng ꞌmá ꞌmặc là ai ꞌcọ. ꞌChí ꞌmí hả, hả. Chắng ꞌva, dản. ꞌI ꞌmá, ꞌmá. ꞌI ꞌtơ. Ai chắng ꞌhụ ꞌmá lo. ꞌI ꞌtơ ai. Pên ꞌnớ là ꞌi ꞌtơ đảy ai ăn. ꞌNọng ꞌchái nói ꞌmá nả. Ừ, ꞌcắn ꞌhế ꞌva ꞌi ꞌtơ đảy phua đi, phua chăn ai đảy ꞌhại ꞌchoi ꞌnê. Chắc chứ ꞌva là, chứ. ꞌVa ꞌhại đảy nhẳn hặc ꞌnọng ꞌnớ, ꞌmá ꞌnọng ꞌnón ngắm cón ꞌcọ chăm cón ꞌnớ, ꞌnọng pi nả ꞌnớ. Chăm, ꞌnón năng cắn hả. Ai à. Phả ơi ăn. Hing ꞌmá ỉn ꞌnọng ꞌmá ꞌnị, ꞌva ꞌchí tham ꞌnọng, ꞌnọng ꞌmá ꞌnị, ăn đau ꞌván ꞌnị. ꞌCọ báu đai ꞌcọ sú căn cón ai, ổ căn ꞌcốn thảu ꞌcốn ké, ai ê ꞌmá ꞌi ꞌtơ ꞌtẹ ꞌcọ ꞌmá ꞌhịt au đo, ꞌmá ꞌnua ê đau. Ê, ꞌva ꞌmá ꞌcọ ꞌnọng chắc ꞌnón ꞌnọng. ꞌNọng ꞌnhắng ꞌhế ꞌva phở. Sum hua nả báu ꞌcan ꞌcọ pên ꞌnị, hên ꞌva ꞌpá kin ꞌnặm kin dang. ꞌVa ꞌvén, ỉn ꞌchu ꞌhụ đắc sia nả ꞌsịn ꞌnọng đảy ꞌmá ꞌkhớng ꞌdệt phải ꞌdệt piêu ꞌvạy ai ơi, ꞌchí pay dám ải ꞌếm ꞌháu ꞌsịn. Sau ꞌva hảư chảu kin nả. Pay phát pay tu hên ai báu kin. Ngắm ꞌchí pay hảư pi pả, pi pả hặc ê ꞌquá ꞌchí ꞌmá đé ꞌnọng, ꞌmá tìm hiểu. Ờ, pên ai đảy ꞌnọng ꞌquá. Hên chắng pay giới thiệu hảư ai ꞌquá, ꞌchí báu ꞌmá ỉn ꞌnọng ꞌquá khay nả. ꞌI ꞌtơ ꞌva ꞌmá, ai ꞌmá, ꞌhụ sẻ ꞌnọng ꞌhụ lai, ai ꞌmá. Sẻ chăn ꞌhụ lai ꞌnớ, ꞌcắn ꞌchí hảư ꞌnọng lai ai thôi báu. ꞌNọng lai ꞌnớ, ꞌmá lai ꞌmá nả. ꞌCắn ꞌchí cót eo ꞌnọng thôi ăn. Cót tang lăng ꞌnọng ꞌmá ꞌva. ꞌCắn dú ꞌviạk ꞌnọng báu pay lai, hên ꞌnị ꞌnị ꞌlẹo ꞌcọ ê khổ đau ꞌnọng ꞌcắn nả. À, ꞌva ꞌnhắng au ꞌnớ ꞌchớ ai nả. Bố, ꞌchu ꞌhụ đản ai ơ. Hảư ꞌcọ ꞌmá ꞌhại ꞌmá ꞌná ꞌva. Ôi. Quay pay quay ꞌmá. Báu đai ꞌcọ ꞌhại síp khát ꞌcọ. Báu đai sẻ ꞌnị ai ꞌnê. Báu đai nả ép au ꞌí ꞌnớ, ꞌnọng hák ꞌpó ꞌnớ căn ba, số phận hót căn ꞌnớ. Ba ꞌháu đảy căn. Tin đảy ꞌnọng bón ꞌnớ căn ꞌnớ. Thế mới sẻ, mới đây. Căn ꞌcọ khay ꞌcọ sôm cha ꞌnọng đi cha nả khay. Ăn nát tê nát phướng lo. Ừ, nát tê nát phướng. ꞌNá đon ꞌnéo đaư ꞌnhá ꞌmá ꞌnặn ꞌnọng ꞌcọ báu hảư, ꞌún ꞌnặn bái ꞌnặn ꞌnặn ứn ꞌtẹ ꞌnọng hảư ai a. Hả, ꞌmặc chăn ê. Ừ, ꞌmặc ꞌnọng đi chăn. Ê, bác thế à. Cơn pút khảu chang ó ꞌnọng đé ꞌcọ ai. Ú, pút đé ꞌnọng. Ú, pút ó ꞌnọng đé, bác ꞌsịn ꞌnọng báu pên đỏ, bác ꞌsịn ꞌnọng hả báu pên, bác hả bác ꞌnọng đé nả. ꞌNọng pay ꞌhướn ꞌchớ ai. Báu pay ꞌnị báu, ꞌí tơ, ꞌính đu ꞌí tơ, hảư bá báu ꞌmí pha điếng a điếng ꞌngém ꞌháu, pha ꞌmía thảu hả dú thôi. ꞌCọ ꞌính đu khuột sốp ꞌí tơ, ꞌcọ báu ꞌí thái đó, pho song tô pi pả. ꞌMá ꞌquá ꞌnọng, ꞌmá tìm hiểu ꞌmá ꞌnguá ꞌnị ai ꞌnị. ꞌNguá ꞌmá pi đó. ꞌMá ꞌnguá đó ꞌmá pi. Tôi thăm ꞌnị, báu ꞌmá, bắt thả ꞌmá ꞌquá. Cơn té ꞌnọi ꞌmắn dả ai hả, pay ꞌhế pay in pha ai. Pay, pay, ꞌcứ ꞌmướng Thái ꞌmá, hảư báu pên. Ú, hảư báu pên ꞌhế ꞌnị ai, ai bá ꞌnéo đaư ꞌchí hảư báu pên ꞌhế ꞌnị. Hảư ꞌchí hảư, pên ꞌnị ai ꞌnọng ꞌchí nao sai, pên ꞌchua pay ꞌchí. Ú, cơn ai a, cơn ꞌnọng é tham ꞌchạ ai ꞌsị, ai ꞌcọ ꞌchá ꞌhí ꞌnọng ꞌcọ ꞌí. ꞌPo ꞌme ꞌcọ ꞌchá ꞌhí ꞌnọng ꞌhịn, cơn ai hả báu chăm sóc ꞌnéo đảy a. ꞌTếng ꞌcứn ꞌnặn ꞌnị. Ai hả, ꞌhế ꞌmí sắc tưa ai ꞌhụ. ꞌTếng ꞌcứn ꞌnặn ꞌnị báu ꞌnón ꞌnặn a, ꞌhịn ꞌnọng tham ꞌhịn ꞌnị. Hả, pay ꞌhế lả ꞌnón ꞌnặn ꞌmí sắc tưa. ꞌHịn. Ừ, ꞌhế ꞌmí. Ui, báu au ꞌnọng ꞌhịn, báu ꞌnón ꞌnọng đảy, ꞌtẹ ꞌnọng ꞌcọ pên ꞌchớ ꞌháng lai phua pay đảy ai đé, au ꞌnọng pha ꞌnón ꞌnọng đé. ꞌNọng ꞌnhắng ꞌnón ꞌmá. Dản ꞌnọng ꞌquá ꞌnón. Ừ, hẳn. Bác ꞌchá ai ꞌmá. Hẳn ꞌnón hả ꞌmá, ꞌtếng ꞌcứn ꞌcọ ꞌdệt ꞌviạk đảy ai đé. ꞌDệt ꞌcọ ꞌdệt ꞌquá. Báu ꞌdệt ꞌnị ꞌchí ꞌdệt ꞌchí ꞌnị dá. ꞌTếng ꞌcứn pha ꞌdệt, pha ꞌdệt ꞌviạk đé. Ai báu ꞌdệt ꞌchí ꞌnọ. Ừ, ꞌchớ báu. Lỏ ꞌcọ ꞌdệt ꞌviạk. Pha báu ꞌchớ ꞌmá au ꞌnọng ꞌhế. Ôi, báu ꞌdệt ꞌviạk, ꞌmứng báu, cu pay ꞌchí ꞌhại ꞌchí ꞌná đảy ꞌsịn ꞌmá, báu ꞌsịn ꞌmắn ꞌcọ ꞌchí pên tốc lai ꞌháng sang lai ꞌhướn pay đảy, ꞌnọng ꞌcọ chuốp khổ chuốp khun đảy ai đé. Ừ, báu nhẳn ꞌcắm ꞌnọng ꞌdệt ꞌviạk ꞌtếng ꞌcứn đảy, au ꞌnọng ꞌcọ au ꞌsịn đảy, ꞌnọng é au phở ꞌhại thôi ꞌnọng ꞌkhạy ꞌnọng ꞌhụ ngắm, ꞌhụ ngắm đảy ꞌvới. ꞌTếng ꞌcứn ꞌtếng ꞌvến ꞌcọ ꞌdệt ꞌchí ꞌnọ, dăm ꞌvới ꞌchớ ꞌdệt ꞌquá. Khảu kin ꞌnặm ꞌdệt ꞌquá. ꞌCọ pên báu đảy ꞌnón ꞌvến đỏ ai ơi. ꞌTếng ꞌvến nả. ꞌCọ ꞌnặn đi ꞌquá. ꞌCọ pên. Ai ꞌhướn ꞌcọ ꞌliệng ꞌquái đa, ꞌnặn ꞌnón ꞌvến sắc tưa đa. Cơn ꞌliệng ꞌquái ꞌkhạy khong ꞌhéng ai, ꞌliệng ꞌquái a ꞌếm ꞌháu ꞌcọ ꞌchí păn ꞌháu é, báu ꞌháu au ꞌhướn ai. Cháu ꞌcọ ꞌchí ꞌdệt hả, chả ai ꞌnhắng ꞌchí ꞌdệt ꞌhướn hả ꞌmá báu. Cản bá đa bá ꞌmuôn thôi ꞌsứ đé ai đé, báu ꞌdệt hả ꞌháu ꞌsứ đé. Ai khong báu ꞌchư ꞌhụ ꞌdệt săng ơ. Báu ꞌdệt săng. Tó ꞌhụ ꞌhạy ꞌnặn nả. Ô, ꞌliệng ꞌquái ꞌnọ. ꞌCọ khong ꞌhéng ꞌliệng ꞌquái, ꞌcọ ꞌchá hảư ta ꞌquái ꞌnưng ꞌsứ đé ꞌnọ, ai ꞌếm ꞌháu nả ꞌnọ, ꞌsịn ꞌcọ ꞌháu ꞌcọ ꞌdệt ꞌcọ ꞌdệt au ꞌhịn đa đé. ꞌQuái ꞌcọ ꞌmí ꞌlụk ón thôi. Cơn báu ꞌhụ ꞌdệt ꞌhướn ꞌcọ sau dú ai ꞌếm ꞌháu thôi, báu ꞌsịn nả ai ơi. ꞌChá hảư dú, ꞌcọ dú ꞌquá. Ai báu ꞌhụ ꞌdệt ꞌhướn, ꞌnọng phủ ꞌnhính ꞌnọng ꞌcọ ꞌchí ꞌhụ ꞌdệt đa điêu ꞌnị. Dản ꞌchá báu hảư dú ꞌnị. Báu hảư dú, cơn, ꞌchớ báu ꞌchí báu hảư dú ai ꞌếm ꞌháu ꞌcọ ꞌhế ꞌmí pha điêng ꞌcọ đa đé ai ăn, ꞌí ꞌván, ꞌí ꞌtơ ꞌván. ꞌNhắng ꞌnọng ꞌchái é thử ꞌmá. Hảư ꞌnọng pay ꞌhại ꞌcọ ꞌchí pay nẳng ꞌnọng, ꞌnọng pay ꞌná ꞌcọ ꞌchí pay nẳng ꞌnọng ꞌquá, au ꞌnọng nả. Ờ, ꞌnọng pay ꞌtáng ai ꞌchoi ꞌquá. Cơn ꞌí ꞌtơ hảư báu ai dú ꞌhướn thôi ꞌsịn ꞌnị, hón ꞌdệt hẳn ꞌhịn ꞌnị, ꞌhụ kin khảu thôi ꞌsịn ꞌnị. Ai ꞌếm ꞌdệt hảư đa ꞌhụ kin thôi ꞌsịn ꞌí đa báu ꞌsịn thả ꞌnọng. ꞌLiệng ꞌquái ꞌmự ꞌnặn. ꞌLiệng ꞌquái ꞌchu ꞌmự ꞌcọ. Ừ, au pứt khảu chang ꞌnặn ꞌnọng đảy, báu ꞌsịn ꞌnọng hảư báu pên ꞌnọ, báu ꞌhụ ꞌliệng ꞌquái ꞌnọng ꞌcọ ꞌchí pên thôi ai. Ê, sau báu bảo hiểm, dản ꞌphạ phông sau ꞌnị. ꞌI ꞌmá ꞌhướn ꞌnọng ꞌmắn báu phông đaư ꞌcọ đaư ai ơi. ꞌMắn báu ꞌmí phông ꞌnọng, ꞌmá cang ꞌtáng ꞌmắn chắng phông thôi. Tỏng ꞌhướn ai báu hảư pưa ꞌnạ. Ừ. Pên hăng ai? Báu pên hăng ai. ꞌChí báu pên hăng ꞌkhạy ꞌnọng ꞌchí báu ꞌsị ꞌcọ nả, ꞌnọng pên, ꞌnọng ꞌpi nả, ꞌnọng ꞌpi ꞌcọ ꞌchí pên phua ꞌmía ók đa đé ꞌquá ai ꞌquá. ꞌCọ ꞌchí au ꞌnọng ꞌtẹ ꞌkhạy ꞌnọng é tham ꞌchạ ꞌsịn. Nả, ꞌnọng pên ꞌtẹ ai au. Ai ꞌtẹ. Ê, au ꞌnọng, ꞌnọng ꞌchí pay khắp đé ai đé. Ừ, ꞌnọng ꞌchí pay khắp đé, ꞌcọ ꞌchí hảư ꞌnọng pay a ꞌsịn. ꞌNọng khắp, khắp ꞌchí pay khắp ta ꞌí ꞌtơ ta pi pả đé. Ờ, ꞌnọng ꞌpi au ꞌmắn pay. Ừ, ꞌí Thái é. Ừ, báu hảư ꞌnọng pay đaư, ꞌnọng ꞌchí pay, báu ai báu hảư pay, ꞌnọng ꞌcọ hák ꞌchí pay ꞌhịn ai. ꞌChí đông ꞌí a ꞌsịn. Ưng khảu ꞌí Thái. Căm ꞌmá ꞌhướn ꞌquá. Căm ꞌmá ꞌhướn ꞌcọ ꞌchí hưng ꞌnọng é a, cơn hưng ꞌchí báu hảư ꞌnọng é a. Pay hưng lai ꞌmự ꞌtẹ báu lỏ. Pay hưng lai ꞌmự báu. Cơn ví dụ pay ꞌcứ ꞌí Thái ꞌpi pả ꞌkhới ꞌsịn pay đắc ꞌnọng báu ꞌmá đảy ꞌchí ꞌdệt ꞌnéo đa đảy ai. À, báu ꞌmá mết ꞌdệt. Ê, ꞌí ꞌtơ é. Ê, hưng ꞌnớ pay ꞌmá. Báu ꞌí ꞌtơ báu pay đảy, ꞌnọng ꞌcọ ꞌchí pay ꞌcốn điêu, ꞌnọng ꞌcọ ꞌchí pay ꞌtoi ai đé. Thái. Chơn ꞌmới. ꞌNị ꞌnặn ꞌcọ ꞌnhắng ꞌsịn ꞌnị ꞌnặn. Ôi, kẻ ꞌmắn ꞌnhăm ꞌhại ꞌmắn ꞌcọ ꞌhại síp khát ꞌva lai ꞌcọ ꞌmí ꞌhại sắt tin ꞌnị ꞌo. ꞌCọ ꞌmí phu ꞌcọ tó cát ꞌsịn ꞌmắn ꞌnhăm pay. Ừ, ꞌsịn ꞌnị ꞌnớ ꞌi ꞌnớ. Cai ꞌcọ kẻ đen ꞌhại ꞌchạ, ꞌmứ ꞌcọ suối sia ꞌnọng chảu é, cai ꞌcọ hák ꞌhọi suối. ꞌHọi păn khảu. ꞌMắn ꞌtáng phông ꞌnị, ꞌphông sáư lẻ ꞌmắn ꞌsịn cáu ꞌmắn ꞌnặn ꞌnạ. ꞌHọi păn khảu hák lỏn ꞌnọ thôi ꞌnọng ꞌnị ꞌnạ, hák ꞌva thúc ꞌhịn. Thúc. Song sam ꞌmự ꞌmắn ꞌcọ áp ꞌtưa. ꞌI ꞌcọ ꞌdệt đi ꞌhêng ꞌcọ bók ꞌnọng chảu é ꞌnớ ꞌi ꞌnớ. ꞌNọng pi ꞌnạ, ꞌpưa au ꞌpưa khăn ꞌpưa chăn ꞌnớ, sau ꞌcọ ꞌhang ꞌcọ bang, sau ꞌcọ kin ꞌnặm kin dang thôi ꞌi ꞌới, au đaư. ꞌNọng ꞌcọ ꞌchí au ꞌchí lông ꞌi thôi, hák ꞌmá đảy ꞌdệt hẳn ꞌnọng chảu, ꞌdệt hẳn ꞌmắn đi hẳn ꞌnọng ꞌnớ ꞌi ꞌnớ. Cuông, cuông ꞌhê ꞌmá. Sau suối u si chả chảu chả cát té. Ừ, cuông ꞌhê ꞌmá dú ꞌnọng đảy ꞌdệt đi hẳn ꞌnọng chảu đảy, cuông ꞌmá dú ꞌnọng, đaư ꞌnọng ꞌcọ ꞌchí sảng ꞌchí sôm ꞌmá thôi ꞌnọng pi ꞌnạ, săng ꞌnọng ꞌban. Sung sửa ꞌnọ ꞌi khả ꞌnọ ꞌviạk dú, ꞌmí ꞌcọ sắc ꞌmắn ꞌmí ꞌtưa ꞌnị ꞌnọ. Ui. ꞌMắn ꞌcọ sắc ꞌnị. ꞌNọng ꞌtẹ ꞌnung tháo ꞌlạ, sắp pắt sắc tháo ꞌlạ, thọ ꞌi ꞌới, ꞌmí ꞌmứ sắc ꞌmí tháo ꞌlạ, ăn ꞌnọng ꞌnung ꞌmá ꞌnạ, ꞌnọng hẳn ꞌchí u. Kẻ ꞌmắn ꞌchong đảy ꞌnị, nặc ꞌnị. Ăn ꞌnọng pay, sung sửa ꞌnọ. ꞌNung ꞌmắn ꞌnớ, ꞌhung pay ꞌchưa ꞌnặm sắc ꞌi ꞌqua. Thái ꞌmá kẻ, ꞌhung ꞌmắn ꞌnung pay ꞌsướng cáu. Phung ꞌmá ꞌnung ꞌsướng cáu chảu ꞌchớ ꞌmá ꞌsác ꞌnị. ꞌNo, ꞌsứ hả ꞌnọng chảu é ꞌsứ đản ꞌnặn, song cỏm ꞌcọ báu ꞌmí ꞌnung ꞌsứ đảy, ꞌnung song ꞌhí ꞌsác ꞌcọ. Song cỏm ꞌnặn ꞌmắn ꞌcọ ꞌnung ꞌsứ bít ꞌsác hẳn. ꞌNung ꞌcọ đản báp ꞌmắn ꞌnung té ꞌcọ ꞌính đu ꞌhêng sau ꞌmứ ꞌchọ ꞌnị. Sua ꞌnị. Phắng ꞌnị lai bá đảy ꞌmía ꞌnạ. ꞌIn tin ꞌin ꞌmứ lai. Phắng ꞌchớ đảy ꞌmía ꞌtá ꞌnạ. ꞌSịn ꞌí bá sáo cai ꞌcọ đảy. Khay ꞌnọ ꞌliệt piêu ꞌchớ pá dam ꞌếm ꞌháu đé, ꞌnọng ꞌnặn, chăm chỉ ꞌhêng đé. ꞌI ꞌchớ pá ꞌí ꞌtơ bá chăm ꞌsứa. ꞌI ꞌtơ ꞌnọ ꞌmắn piến pi pả cốc. Ăn đa chăn ꞌchớ pá ꞌí ꞌtơ. Ơ, ꞌí Thái é, song tô pi pả. ꞌIếm é, ꞌiếm ꞌháu đảy phải ꞌtái hảư. Piêu ꞌnặn ꞌnhắng ꞌmí, ꞌnhắng ꞌmí ꞌmá đé ꞌchớ ꞌmí kỉ pi pả đé ai? ꞌMí kỉ ꞌcốn đé pi pả? Song pi pả ꞌiếm é. ꞌNéo thôi. ꞌCơn piến ꞌnạ ꞌchớ ꞌmía sam bá thử ꞌquá ai. ꞌNéo ꞌnọng ꞌmí ꞌí ꞌcọ hảư sau ꞌí ꞌnị. Búi ꞌmự ꞌcốn hák hảư ꞌmự bá thử đé ai đé. Hák ꞌsịn hẳn hảư ꞌla hák ꞌí đảy hák ꞌtoi đuột đé ai đé. Bá ꞌnọng ꞌnọ phắng ꞌquám ꞌí ꞌngớn ꞌnọ ꞌcọ ꞌnhá ꞌí au sia lai chảu au ꞌvạy é ꞌquá ꞌí ꞌnặn ꞌmắn đắc ꞌmắn ꞌchí au sia chảu ꞌmía đa bók ꞌvạy ꞌí. Pá chang ꞌmá ꞌcọ khay cá ꞌme ꞌpu ꞌme ꞌhứ pay bá pá chang au ꞌmá ꞌnọng thử ꞌnớ. Au ꞌmá ꞌnọng ꞌvạy ꞌnớ. Ăn ꞌnọng phua ꞌmía. Ăn ꞌnọng chảu ꞌnón ꞌnưng căn đảy. Ăn ꞌnọng chảu bá ꞌchư ꞌchớ pá ꞌnón hảư ꞌí đảy đé. ꞌSư sỏi é ꞌhại chả. ꞌSư sỏi cá ꞌmá ꞌnọng é ꞌnớ. Khay ꞌmí ꞌto ꞌnọ đảy bá ꞌí. ꞌSịn thôi. Ôi, 2, 3 ꞌcheo ꞌvắn ꞌnọng kin nháư chả ꞌmá, 2, 3 ꞌcheo ꞌvắn. Báu ꞌpo ꞌnọng pá ꞌchớ táo ꞌnưng ꞌnê, ai ꞌnê. Pá chang ꞌtếng pi ꞌí bá đảy ꞌí ꞌhịn ꞌmá ꞌnị ꞌcọ ꞌnị. Pi ꞌnưng đảy 3 ꞌcheo thôi ai. Ôi, hák kin sia ꞌquá, kin ꞌquán dang ꞌquá, dang ꞌnạ. ꞌCơn khai ꞌquái bá hảư păn ai, ꞌí bá khai ꞌquái ꞌcứ. Hả tô ꞌquái ꞌsịn ꞌmá ꞌnê. Au ꞌmía chắng hảư. ꞌChớ ꞌsứ cắm hả ꞌnọng é, ꞌcơn au ꞌmía, ổ ải êm đaư à. ꞌCơn tong hủ cắm ꞌmá ꞌnê. ꞌMá hả ꞌnọng é à. ꞌSứ. Dản báu hủ ꞌquá, ꞌcơn 3 ꞌcheo đuổi ꞌcọ té cốm mai. Chỉ ꞌnưng ăn khay. Lông lông ꞌnọ 17 ꞌcheo. ꞌSịn ai ꞌmắn té cốm chỉ ai ꞌcơn chỉ ꞌnưng 17 ꞌcheo ꞌmắn chắng cốm. Chỉ ꞌí 3 ꞌcheo thôi, ꞌnhắng báu cốm ꞌquá ꞌchớ cốm hăng đé ai à, sỏi ꞌngớn ꞌnăng té báu cốm ó. Búi, ꞌcán ꞌvắn, yển ꞌnưng ꞌnọ lông. Ô hô, ꞌnị chắc chỉ. Báu hủ. Búi, ꞌcơn sau ꞌí hảư ꞌto ꞌla ꞌcọ ꞌchạ au ꞌto ꞌla thôi, báu ꞌngớn ꞌnặn ꞌchí dú sau ꞌí ꞌchạ lông, báu hảư ꞌhế bá 3 ꞌcheo thôi, dản 300 ꞌcheo ꞌquá. ꞌCơn pá au ꞌí ꞌmá ꞌnọng ꞌme ꞌpu đaư ꞌnớ. Khăn au ꞌmá ꞌnọng, bá ꞌhịn ꞌnọng báu pên ꞌmía ꞌcọ đé. Báu phắng ꞌquám ꞌnọng ꞌnạ. Ăn ꞌnưng sau pi ꞌnhính thôi. Pi pả thôi, pên pi pả ꞌnọng thôi, ꞌchạ hảư sau hăng đé, au ꞌmá ꞌnọng thôi ꞌnớ. Khăn au ꞌmá ꞌnọng thôi đé. Bá ꞌhịn ꞌnọng báu pên đé, bá au ꞌngớn ꞌmá ꞌnọng ꞌnạ. Au ꞌnọng ꞌquá. Phắng ꞌquám hăng ꞌnọng bản, ꞌhại ꞌnhăm sia. Báu ꞌmí lỏ kháng ꞌnọng hảư ai ꞌnớ, ꞌhại ꞌnê. ꞌNọng ꞌsứ ꞌmá ꞌvạy hẳn ế hẳn ꞌnạ. Chếp tin ꞌnhăm ók pay sia thôi à. Au hả, au tó ꞌcát sia săng ꞌí ꞌtơ ꞌván ai ꞌnớ. Pốt sia pên hăng đé ai ꞌlốm à. Sia báu hí ꞌmá lỏ ꞌlốm căn ꞌnạ. ꞌCọ pên ꞌchạ ế đé ꞌquá. Đé ꞌcốn ꞌnạ ꞌlé ꞌme ꞌpá chăn ꞌnạ. Chảu ꞌphạ ꞌnị ꞌlé ꞌquá, chảu ꞌphạ dú săng ꞌhại ꞌquá ꞌnọng ꞌmá ꞌnạ. ꞌNọng ꞌcốn chăn ꞌva. ꞌPhạ ꞌhại đó dú ꞌluống điêu dú ꞌsịn. ꞌPhạ ꞌhại đó dú tó ꞌhại ꞌnị săng ꞌmí săng ꞌhịt săng hả ô ai ô. Phắng ꞌquám ꞌnọng ꞌnớ. ꞌNọng au ꞌmá đó ꞌnọng hả áp hả suối au hả sảng hả sì au. ꞌNớ. Phắng ꞌquám ꞌnọng, bá phắng ꞌquám ꞌnọng lông ꞌí ꞌsịn thôi ꞌquá. ꞌSịn ꞌnớ, pay ꞌhướn ꞌnớ bók ải êm ꞌmá, hả ꞌmự đi sia ai. ꞌNọng ꞌcọ ꞌchí pên thôi, ꞌnọng ꞌcọ khỏi đó ꞌnớ. ꞌMen ꞌmự ꞌtáng ꞌnọng ꞌnớ, chắng ꞌcọ khé điện ꞌmá tham ꞌnọng. ꞌNọng đó ꞌmen ꞌnạ, song ꞌmự thôi ꞌmự đi ꞌnọng ꞌnạ. Báu ổ ꞌí ꞌtơ, ꞌí Thái, cá báu ải êm ꞌnớ ai ꞌnớ. ꞌMắn đó phua đi đó, au ế đó, ꞌhiến hảo khăn ai ꞌnớ. ꞌHảo hẳn. ꞌSịn ꞌnớ đảy ꞌmía ꞌnạ ꞌmuôn ꞌnớ. Au ꞌngớn ꞌmá ꞌnọng ꞌme ꞌpu ꞌnạ. ꞌNhá hảư ꞌí ꞌtơ au ꞌvạy ꞌtọn ꞌmắn ꞌchí kin sia chảu mết ꞌnạ. ꞌSịn ꞌnớ ꞌmắn ꞌchí dú sia chảu. ꞌNớ chao ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ, ꞌpi ꞌnọng ꞌnớ, ꞌchí đảy phua ꞌnọng.